Fa waka, fa waka, fa waka, fa waka. Meki den sma kon na ini. Dan wi o gi a tori, yu sabi toch? Yeah, man. Taki mi o go live tide. Èn mi start a live. Èn meki den sma kon na ini. Go gi a tori. Yeah, man. Goedenavond vanuit Europa Passie, sabi toch? Ja, vanuit Europa Passie. Mi o taki anga no ala san fu go bun. Yu sabi toch? Yu san e go leki fa yu wani. Dat is belangrijk. A live disi mi no hori en tumsi langa, hè? No, mi no hori en tumsi langa. Mi no hori en tumsi langa. Moro leki weekend san e kon. Weekend san e kon dya, ala sonde, kon taki ala sonde san e kon. Wi o meki moiti fu e go live, fu meki den sma sabi san e psa. Èn dati, omeni awari domri de san e suku fu meki wan moni wan presi, plei leki a e taki wan sani, èn nanga den sortu sani dati. Mi no de ini den sortu sani dati, sabi toch? Ma den realiteit, mi o tan tyari den kon gi unu. A no taki na moni mi e kisi fu den. Ma mi o tan tyari den kon gi unu. Ma altijd yu abi awari domri altijd san o wani kon taki ini. So luku, bijna 17 yari, no wan man no ben e taki grondrechten tori moro. Yu no man yere Chileman bigin go ini a faya. Asawini bigin go ini a faya. Ma Monique, Monique e go ini a faya. Ini so ala sma wani go ini a faya. Dus ma wan lo fu den dori yere. Yu abi den wan san abi kon, yu abi bedoelingen, ma yu abi wan lo fu den san abi, san yu wani hori, tu nanga dri, kaw nanga fo, kaw na tere. Yu sabi toch? Dus sma san a e abi bepaalde denki fu densrefi. A e nyan dya, a de ini apart, dus e wan, a de ini Barca, a de ini Madrid. Mi ala den sma dati o abi dori yere, dus ma a strijd e go gewoon doro. Mi wani taki a gewoon a binnenland, a tori fu a binnenland mus seti, ma a no mus seti vanuit a regering. No meki sma kon bruya unu anga den sani dati, taki regering mus meki wet gi yu anga disi anga dati. Ma den sma mus meki den wet. Mi abi ala den documenten, mi kan panya den gi unu ook tu. Omdat a schadevergoeding no de in no wan fu den conceptwet san den sma disi meki. Pe den schadevergoeding de, fu den vergif san den sma, den man e gebruik ini a busi, e meki den sma e gebruik, e vergif go ini den skin, e vernietig a busi fu den sma, du san baka den sma, sondro den sma sabi, den wan meki den wet. Yere no? A sani disi na wan dipi tori yere. Dus efu yu no man begrijpen, yu no o begrijpen en. Ma te mi e yere omeni man e wani, te den man, mi no sabi, winsi yu wani du wan sani, tra man na stemmenmakerij san den man e du, tra man na gewoon den man wani pikin bekendheid, tra man na gewoon den man wani meki, kande sma, kande wan sma mus yere taki, ei, o, a man dati e taki, dati meki a man e du en. Tra man na gewoon, èn dati, a man wani de na aanzien meki a man e du en. Ma mi no e du en fu no wan fu den sani dati, mi e du en gewoon fu wiki den sma taki, ei, na dati e psa. 17 yari langa no wan man no ben e gi a tori. Di Chileman bigin go live, di Chileman bigin e rigeri de heftig tapu a tori. Ini so ala man wani kon leki sani uit, bigin skrifi sani, bigin krabu sani, bigin du disi, bigin du dati. A moi en wari, du yu ding. Ma den sma abi ala sma dori. Dati na a moro moi wan fu a tori. Èn dati a tru, e tan a tru. Mi taki a sani fu a grondrechten sani disi, a ten fu politiek, san politiek ben mus seti en, a ten dati psa kba. A ten san politiek ben mus seti en, na 17 yari geleden den man ben mus seti en. Nee, den man no seti en. Dus nownow dan ala man e kon nanga den sortu zogenaamde conceptwet fu seti en. No, den wet dati e seti, ma meki a seti via a volkstribunaal, meki den man tyari a kondre go baka na krutu, dan krutubakra srefi o teki en besluit. Want in de 17 yari, yu sabi omeni vernietig den man vernietig a busi. Yu sabi omeni man san den man du. Dan yu abi tra sma san o kon mama mama mama, no, a no mama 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 dan a oso. Yu sabi toch? A tru fu a tori na taki den sma abi reparation, den sma mus kisi reparation fu ala den sani san psa. A ten san den man ben kon nanga den conceptwet dati, san lanti ben mus accepteer den sani dati, den ten dati psa. Dus nownow de a sani, yu man begrijp a sani. Frow de na sani san e suku fu bruya sani. Tra man e suku fu de pe yu meki voice, den man e suku fu bruya, ala den man un abi alamala dori. Ma mi taki pe mi nanga mevrouw Asawini pe un hori fu taki un e wepa binnenland, èn dati den sma dati abi a heri systeem, te anga den sma srefi sabi tyari a sani go na Costa Rica na a hoge gerechtshof. Srefi den sma dati srefi bijna te anga la, ne mi taki taki moni e du furu, moni geleide grat fadon ki somen sortu mankeri. Libi a tori so bijna 17 yari, volgens den noiti moro a tori bo wiki. Den no ben denki taki noiti wan lion bo wiki. Di bo kon, di bo taki a tori. Un arki san mi Chileman e taki, un no arki san den backbiter e taki. Mi te mi e go na wan strei, mi e go na wan strei fu lasi. Èn mi sabi about san mi e taki, dat ik laat me goed informeren. A ten san lanti ben mus seti den sani, dati psa kba. Dan nownow Gajadien meki wan sani go puru a sani, bijna ini a san a maka fonfon srefi. Eigenlijk a sani dati na strafbaar, a sani san a man du. Maar afijn, we gaan eigenlijk nu niet daarover praten, yu sabi toch, mi no wani taki tumsi furu about a sani dati. San mi sabi na taki a wini mus kon gi binnenland. Luku fa now den man e puru den man a Balingsula, ala den sani dati ini den conceptwet san den man meki dya. Dati meki un no e bribi ini den conceptwet san lanti e meki nanga san den man dati e meki ini den presi. Trawan e bun moro trawan. Want te yu luku dan, oké, wan fu den fu meneer Edgar Dikan. Na a man dati meki a moro betre wan, efu yu mus luku wan conceptwet. Dan mi meki mi eigi afkati dya sosrefi leisi en. Dan a man taki no, di fu a man disi ziet er veel beter uit. Di fu a frow dati, mi no wani kari en nen. A meki wan conceptwet, dan a e taki taki a gowtu, den sma mus kon aksi primisi a foto fu wroko a gowtu ini a busi. An dati sma no e gebruiki a gowtu ini a busi. Dan pe den sma, dan fa den sma ben e gebruiki a gowtu, anga san den ben e kon bai sani a foto? Fa den ben e du kon na a gowtu? Dus alleen maar domme dingen zeggen die mensen. Soms den e go a skoro, ma den e go a skoro dan den ferstan e drai go anga baka. Mi di a go a skoro ya seefi, a go a skoro so fara, e denki moro fara moro den. Dan mi no wani go eigenlijk ini tumsi furu discussie anga bepaalde sma. Te den bigin weri yas anga das, de ini den kaki paki. Dan denken ze dat ze geweldig zijn en dat ze een ieder kunnen omkopen. Of dat ze een ieder gewoon van de kastje naar de muur kunnen sturen. Dati no e wroko. Nownow dan na spiritual a sani disi e wroko. A no mi srefi e du en. Den sma di yu si, yu srefi o si, ala den feyanti di den e meki, alamala o sori densrefi den dei dya. Yu mus luku, moro nanga moro o kon fesi a spiegelbeeld. Moro nanga moro o kon. An dati den de ini ala grupu. Yu no kan de ini tu team, yu no kan de ini Barça plus yu de ini Madrid. Esde mi arki a frow na, fa den e kari, wan station esde neti. Mi arki den sani, dan mi taki luku dya san, den e plei leki den de na a sei fu a buskondre. Maar tegelijkertijd den de ini den commissie fu den man a foto, dape e ferdini den bigi moni. Sortu sei yu e treke partij gi? Yu wani taki na ala tu sei yu e treke partij gi? Yu, a son den bigi sma fu yu bo piki. Dus dan mi e feti wan sani taki ala den yari san den fertraga a binnenland. What goes around comes around. Internationaal srefi o losi a problem disi op. A tori disi abi fu go baka. Dati meki mi taki ala sma, un onthoud wan sani nomo ini un ede, na volkstribunaal. Dape ala den granman mus seti den sani. Èn ya. Wan pasi den e opo kba gi den èn ala den granman e ferstan a sani now. Politikman, na politiki poli sani den e du. Èn den sma dati sabi kon koop om, den e seni sma kon fu kon koop yu om. Den e suku sma fu kon klari yu. An dati efu mi abi wini ini a busi. Mi no wani lasi a wini fu mi ini a busi. A sneisi e tan tya sneisiman, a man abi sani ini a busi. Yu sabi omeni bigi monitori e lolo ondro a sani ya? Na mi, mi anga mevrouw Asawini anga ma Monique. Wan enkelste sma san e focus tapu moni ini a sani di wi e du ya, wi e du en gewoon puur vanuit a lobi. Want mi internet, mi stroom, mi ten. Mi no e suku moni ini a sani. Mi wani taki den bakapikin wan mus abi en bun. Mi no e libi leki Sranan, mi no e libi leki a binnenland o kba tamara. Ma ala den sma di e kon de ape e kaabidi ini so, den e kon fu en sani e taki. Di Chileman no ben e taki a tori, san un ben e du? Saide meke un no ben e kon taki en? Di mi kisi Gajadien, saide meke un no ben e kon taki en? An dati un e nyan fu den man, toch man. Mi no e nyan fu den man. Man no e pai mi tyuku, man no e pusu moni ini mi saka. Dus un reken tak' o kori den buskondresma, ma a den yeye di ape e luku, i si. Den man ben singi wan poku taki, a busi a no wan soso busi, sama de na ini. Den man no singi a poku bun. A busi a no wan soso busi, sani de na ini, di ini, i si. Ma den sma san e plei anga a grondenrechtenvraagstuk dya. Dus te a vastgestelde tijd o doro, te den o kisi a wipi toch. Dan den o taki a sma wisi den, no wan sma no wisi den. Na den kruka san den e plei. Na leki te yu bonk wan ston go a loktu toch. Dan yu abi a idee kande leki a ston na so loktu wawan o go e go. Ma yu mus sa taki a e kon a gron baka. Na so a universe seti. What goes around comes around. Èn mi e feti gi, emancipate yourself from mental slavery. A dati mi e feti gi. Mi á e feti gi regering, parlement fu Saanan. Mi e feti gi a busi. Asawini ná e feti gi a parlement fu Saanan. A e feti gi a busi. Monique, ma Monique ne e feti gi a parlement fu Saanan, a e feti gi a busi. Ala den taa gaanse fu den taa sama di si e kon ya anga yu wawan ya. Of den abi wan bigi ede e gi den wan moni a ondoo de. Of den abi wan sani, alamala mi abi door. Of a no ben e taki neks, ma ini so di a yere wi e taki wan sani, ini so a wani taki wan sani. Saide meki na di wi e taki wan sani fosi yu wani taki wan sani? Ma o langa yu ben sabi, di na yu ben sabi someni ten langa, saide meki un no ben e du en? Hey, mi anga politikman ná abi, un kan taki ala tra sortu tori, ma grondenrechten tori, mi anga no wan politikman ná abi a tori dati e taki. An dati a sani de a no den man tori. A politikiman de na a taa se. Enke a sèm man di abi den concessie, ala den man de de na a taa se. Den gaaman di ná abi na wan moni anga den wawan de na a taa se, den wawan too anga a foluku de na a taa se. Na a sei dati unu uman dya de. Dan yu no kan de na Barça, dan yu wani meki weti gi Madrid. Na a sani dati mi wani taigi a frow di e loi feti sani ya, mi e si taa man, helemaal a frow mi no wani kari en nen srefi moro ini mi sani. Yu sabi? Mi e yere tra man dyape, dyape e wani gi uitleg so. Kele, enke fa den man sabi san. Fa san yu ben e du ala den 70 yali di yu ben? San yu meki a ben e leg uit ala den 70 yali? A di wi e leg uit ne yu wani kon leg uit. Mati. Yee, no, nownow de toki a sani, nownow toki na ala man e kisi a wipi yere. Meki a toli go a volkstribunaal. Dan den man de seefi naki a mbaa, dan den man dati san a na vonnis dri leisi kba, san a na no man go ini hoger beroep moo. Taigi den sama den sani de no. Omen yari den sma e dringi a vergif watra, Sneisi e kon e broko anga vergif. Iamgold kon a diki omen di sani disi ya, kon a di omen sani. Dus meki volk, meki a goontapu organisasi seefi kon tyari kuutu, ne meki mi taki ala sama mu go na a volkstribunaal, wan mu go dyape. No bemoei anga politikman, politikman no man yepi yu neks anga a sani dya. Integendeel, den wani koti bepaalde sani uit fu den sma fu a binnenland mus kisi. An dati efu a toli di a go a volkstribunaal, toch kon mi taigi san ka pasa. A sani ya a so ben pasa nanga Peru anga ete wan taa kondre anga, ma na Canada ben go wooko a doti fu den ingi. Pesi den ingi omen yari. Ne den ingi tyari a tori a krutu, leki fa den buskondresma tyari a tori a krutu, tyari a tori a krutu, tyari a tori a krutu. Ne den man vonnis Canada, bam, te anga now Canada. Te anga now Canada e pai den ingi ete. Te anga now Canada e pai den ingi ete. Te anga now. Dus mi, na a feti dati mi e feti. Dus mi na wan man, mi a wan hii taa sani baka mi e denki man. Mi ná e denki san den man e denki, san den man e denki, a san den man e denki. Mi e denki san mi e denki. Yu sabi toch man. Èn mi sabi precies san a mu de, ik heb me heel goed laten informeren. Mi e yere na ala man, dan te mi e yere na ala man, dan mi sabi san ala man e taki. Dan mi e sabi precies taki, o oké, den man ya na politikman. O, den man ya na disi man. O, a man ya na fu a parlement. O, a man ya na fu president. O, a man ya na fu sowan man. O, a man ya na fu sowan partij. Mi á de a ini den sani de ini man. Mi no de ini no wan fu den sani dati. No. Ini no wan fu den sani dati mi no de. Ini no wan fu den sani dati. Mi no wani de ini no wan fu den man partij. Mi no wani de ini no wan fu den man sani. Wan sani mi sabi nomo, taki blakaman un unite unsrefi. Dati wan mi sabi fu taigi den man. Ma fu de rest, a roeping di mi kisi fu du, a dati mi o du. A na moni mi e fende fi en. Mi no wani moni fi en. Efu den a waka taki mi mu kisi, dan mi e kisi. Ma efu mi no e go suku moni, want mi no wani no wan man go ini en bruku saka. Leki individu dan a man kon pai mi. Mi no wani dati. Mi e feti gi den bakapikin wan di e kon a baka. Den bakapikin wan di e kon a baka, na den mus abi en bun. Mi ná e libi enke tamaa san a ná o kaba. Mi no e libi so. Mi Chileman no e libi so. Mi wani taki den yongu wan mus abi en bun. Luku a aanval san e pleeg nownow ini Sranan. Ala den somen man di de a Sranan, na wan man no si a aanval. San ede meki a esidenti fosi mi kon bosi den tori dati? Fosi somen sma e bari, o, watu, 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 watu. Go luku a live fu mi fu esidenti no. Mi gi un ala den tori esidenti. Wan moi langa live mi meki. Pe mi leg un ala den sani uit, pe den man e pleeg den aanval kon na un tapu. Ala man e taki, ai, un si den aanval, ai, aanval. Ma unu srefi no e meki werk fu en. Unu srefi no e educate den sma san den mus du. Taki, ei, unsrefi bigin prani. Bigin prani na dyari fi yu, a no abi de taki yu mus abi wan bigi presi fosi yu prani. Bigin prani pikin pikin a pe yu de. Un bigin bai minder fu den man. Nownow efu wan sma fi yu dede nownow de, a mortuarium fu AZ broko. Na pe yu o go poti a sma fi yu? Nownow de, den man broko, den man gi wan man leki densrefi wan vergunning fu opo wan mortuarium. Ini so a mortuarium fu AZ broko. San psa anga den masin di OW ben abi back in the days? San psa anga a Bruynzeel? Kari kon na omen sani man. Ala den dyari foto un den man fika gi den taa man, den man teke. Tide na di yu mus go bai wan dyari 20 dusun euro. Ha? Heri Nickerie na fu den man, heri Para, Kwattaweg na fu den man, heri Parapasi langa langa, heri Wanica me bedoel, na fu den man. Dan we libi den man baka e kon ini un busi baka. Mi no e sribi yere man yere. Mi no e sribi yere man yere. Mi ná e siibi man. Mi ná e siibi, a taki di mi mu taki, ne mi o taki. A taki di mi á mu taki, mi ná o taki en. Mi á de anga naw, naw, naw sani, want unu seefi naw, naw, un eigi sama seefi e kii unu tu. Dus dan mi no de anga a tumsi naw, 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 naw sani. Mi á de anga a sani dati man. Omdat a moo hati te na yu eigi sama kande bijvoorbeeld ná e gi yu a support of e du den eigi sani ya, e de a ini bepaalde sani. Dan na fu den, na den eigi sama fu mi. O, dus dan un mag maken en breken. No toch, broer toch. No toch, broer toch. Dan den sama fu mi a ini a bliba ini seefi, den sama di no abi no wan belang anga politiek, dan den sama di anda, dan den e pina. Dan den e roi uit, dan den no abi data, dan den no abi disi. A te ferkisi yuu e gron enke fanownu de, of ferkisi yuu doo, dan yu si den man ini den plan ini anga ala den sani. Dus dan na den yuu ya. Man, mi á de na a sani de man. Mi a wan hii taa tour mi de man. Un libi mi, meki mi du san mi mus du man. Mi fii mi de geroepen fu du a sani ya so. Èn mi e si taki den taa sama di mi anga den e wooko, opo, laat mi fii taki, ei, kon un e connect. A na sama di mi be sabi a fesi, fa a sa wini de ape, mi á be sabi a fesi. Fa Monique de ape, mi á be sabi a fesi. A na sama di mi be sabi a fesi. Dus yu e si taki na wan a universe seefi e du en wooko. Dan mi e luku san e pasa na Afrika, mi e luku taki, ei, ala sani e kengi, yo. Ala sani e daai, e kengi teke wan taa posisi. Yu mu man ferstan san e psa man. Nownow de a ten fu de ape a bali bai anga, den ten de pasa man. Un mus luku èn begrijp san e pasa man. Wan sani mi kan taigi den sama fu mi taki, efu yu be booko kiki hii dei, na suku fu booko kiki, ma efu yu be de ape suku fu sai onheil a ini a systeem ini, suku wan taa sani du man. Efu yu e suku fu tyai lolo taki of kande yu wani meke yu nen a wan peesi fu booko wan taa wan, fika den sani de man. Investeer, poti a ten fi yu de a ini wan moo bunbun sani, pe wan sama kan leli wan sani. Of pe yu kan meki wan moni, of pe yu kan leli den moro yonkuwan wan bun sani. Want e wooko, wi e sabi bun sani, ma noiti mi e si wan anga omen yonkuwan na wan peesi taki wi e leli den yonkuwan wan sani. Ma mi Chileman, vaker mi du en. Vaker mi du en. Na omen yonkuman dyaso mi lei opu kon ini omen systeem. Tide na a dei ala den man dati kon meke, èn dati den omu fu mi, na so den man be gwenti lei man opu tu. Suma sabi, sabi taki, ei, den omu fu mi altijd lei omen man opu. A di na tangi fu bun na kodya, ne en na a goontapu ya. Abi den sani dati ook tu. Europa dya srefi, mi abi den sani dati ook tu. E lei omen man opu. E sori omen man omen systeem. Broer, wan aanval e pleeg kon tapu a blaka omen yari kba, pe den man e sani, un opo un ai dan un luku moro bun. Suma e seri bouwmateriaal? Kari kon, gruntu. Kari kon, suma e bow oso e seri? Suma e seri dyari? Ha? Na suma yu mus go bai udu? Ha? Kari kon, kari kon, kari kon. Efu yu mus go a datra, suma yu o go? Ha? Kari kon. Efu yu mus go sani baka, now te anga pe yu dede srefi. Te anga yu dede srefi, nownow de dan a dede skin fi yu srefi no man de na a mortuarium fu AZ. A mus go na du fu Pusa. Sensi di Pusa kisi a vergunning seti en sani, du fu AZ booko. Man, un ferstan san yu si, man. Heri Nickerie na fu den man, no wan man no man go dape. Ma du fu a ini a busi ini fu den man e kon piiti omen gaan langa busi. Wacht, ik ben even aan de telefoon. E piiti omen busi, omen pasi go a ini a busi ini. Man. Un wiki, man. Un wiki. Un wiki, den blaka brada fu mi, a no ten fu de ape e taki lawlaw sani, man. Of e suku fu go meke toobi anga, no, a no den ten dati nownow de, man. Yu e si taki wan paki suku anga ala den sani, nyan sani di a ini wenki ini, no. Den man e go bai den sani kande 2 sent, 2 sent of 2 golu of 1 golu a buitenland, dan a man e kon seri en 10 golu. Terwijl te yu ben bai wan sani, na luku verleden, esde nog, mi si a sani dati. Taki den man srefi beken a tori disi toch. Verleden wiki mi ben taki over en kba. Yu leki den man ben, den man e kon bai a tweedehands banti dya na Europa, 2 golu. Dan den man e seri en na Sranan bijna 1000 golu. 800 golu, 1000 golu, 12 barki, 15 barki. 2 golu a man e bai a banti dya. Èn na dati den man e du anga overgrootste deel fu den nyan sani, overgrootste deel fu den bouwmateriaal, na dati den man e du nanga den. Die mannen worden rijk op jullie man. Als man. Èn dati a blakaman na bai a e bai, den tra man na seri den e seri. Un taki un wani a kondre drai, a staatskas, na wan Sneisi e bai a gowtu. Den man no meki no wan policy taki, no, yu kan bai a gowtu dya, yu kan opo yu pikin shop, yu kan bai a gowtu, ma a gowtu no mag exporteer. A gowtu mus tan dya leki dya ini. Dan desnoods, centrale bank go leni a moni na buitenland, dan a e gi yu moni, dan yu e bai gowtu. Èn efu yu wani seri a gowtu, na unu leki centrale bank o bai a gowtu puru na yu. Na den beleid dati meki, dati na waterdicht. Ma a man e bai a gowtu, a man e exporteer en. Neks no e libi ini a kondre. Den man e teki multinational tyari kon, den man e aksi 5 procent nomo. We 5 procent fu 5000, na 250. Dus dan a man e go anga, a man e go anga 4750. A man e go anga, fu 5 kilo is 4 kilo 750 gram gowtu. Dus 4 kilo 750 gram gowtu. Dati 250 gram nomo e tan gi Sranan. Je bent een donkey, broer. Dati meki mi taki, eigenlijk den bigi kelman disi, den man mu, ey. En no fan fasiyere, ma kon sidon fu mi kon rustig, a universe srefi o du en wroko. Ya man. Ya man, na leki yu no sabi san e du, no. A busi bigin reken af anga wan lo fu den nownow kba. Èn a natuur toch, no, na bigin a bigin wai, mi taigi den taki, yu mus sabi aliki winta dya fu stator dati toch, yu start doo ferstan en dadelijk. Wantu fu den bigin si kba. Wantu fu den bigin ferstan kba, trawan disi bigin ala sortu problem. Moro e kon, moro e kon. A busi a no wan soso busi. Mama Sranan a no wan zomaar doti. Te yu du a sani tide, yu no mus denki taki tide yu o kisi a paiman fu en, a paiman fu en de a pasi e kon. Efu yu ben poti lei go a ini, yu o kisi a pisi fu a lei. Efu yu ben poti bun go a ini, yu o kisi bun fi en. Dati na mama Sranan. San yu gi en, na dati a e gi yu baka. Efu yu gi en ogri, a e gi yu ogri. Efu yu du en, gi en lei, a e gi yu lei. Dus na san yu gi en, na dati a e gi yu baka. Ya man. Omdat a busi di yu e si dya, te yu poti yu ain so, yu no e si neks, yu no mus yere taki na en dape kba. Sani de ini a busi san yu no man si. Dan lasi tan fu go teki a doti. Den Sneisi e komoto e kon, den man e vernietig a busi. A doti abi wet. Den doti dati abi wet. En dat bepaalde presi heilig toch, man. Efu na den wetiman di abi somen koni saka verover wan kondre, ne den wetiman no ben man du en. Dan na yu o man du en. Luku san yu miti tyan, a denki taki a ben o man. Luku san o teki en dadelijk. A no en wan. Moro sma e kon, moro sma e kaba baka, a universe disi toch na wan tof universe. Ala wan man san pai wan tra man fu ogii fu bun. Boi, yu a mu wani a natuur. Meki wan sani, meki ala tra sani pai yu, ma yu a mu wani a natuur pai yu. Meki ala tra sani pai yu, ma yu no wani a natuur pai yu. Efu a natuur pai yu toch, vooral a natuur fu Saanan toch. Efu yu sabi a geschiedenis san den sama a ini a busi ini fu den lespeki sama fu a ini a busi. Den taki busikondee sama ben de a moo lespeki sama. Ma na den feti fri Saanan. Ala den busi gaaman di ben de a ini a busi ini anga den foluku fu den. Na den feti fri a foto. Fosi parlement ben de a foto, dan un ben de ini a binnenland dati kba, dape ben abi kapten, basha nanga granman kba. Na sabi den man ya no sabi kii yu. En nownow den mi kon si taki yu abi busikondee sama owktu. Di e pleite owktu gi a systeem e meki leki den man, ma a in den man mind toch man. A no de so man. Ma afen. Komt goed man. Komt goed met Suriname. Mi taigi yu taki. Taman no de ya o. Ala man yesi enke taki so a mi na a man fu a taman. Taman no de dya. Taman. Taman no dya. Ala man eli. Mansa Musa be dya moo gudu man a goontapu. Te anga nownow a man no gudu enke Mansa Musa ete. A be de wan Afrika fu Mali. A man be gudu zodanig taki. Efu na moni be mu oli sama a libi, Mansa Musa be e libi te enke now ete. Lasi den man fende wan bunker fu a man, mi a sabi omen ton gowtu. A man dati na triljoen a man be abi. A ten de computer a be de, san a man be e du. Fototoestel a be de toch, da a man be e meke paiman fu be schilder sani. Fu be koti tembe, taki a so baakaman be e si eruit anga omen den sani. Go folok den sani fu Egypte man. Folok den wet fu Kemet man. Baakaman be abi 43 wet fu holi, da u altidi u libi e go bun. Efu u be e libi. A na tin geboden sani mi e taki man. A na tin geboden sani mi e taki. Solanga wan baakaman e libi sondee wet, yu mus luku san e pasa. Ofu a man e fufuu, ofu a man e kii. Omdat ala man e fii taki a e du san a wani. Ala man e fii taki a mus du san a wani nanga san a e denki. Omdat un no e libi nanga wet, èn blakaman no mag libi sondro wet. Un mus fu libi nanga wet. Want te un e libi anga wet, luku san e pasa. Na disi na a resultaat, te un no e libi anga wet. Te un no e libi anga wet, un e libi sondee wet. Baakaman, demokrasi no meke gi baakaman. Un no be sabi san a demokrasi, na wetiman tyai fu demokrasi kon a un mindii. Na wetiman meke i nen Thomas anga Henry anga Clinton anga Wilgo anga den sortu nen de. A wetiman gi. Mi aksi wan man wan sani tide toch. Ya man Chileman, ya wan fara man. Mi taki no, mi a no wan fara man. Mi taki kakobra iki fusutan, mi seefi bigin a nyan don. Mi taigi den man taki suku wan 20 gram gowtu, da yu go meke wan dede kisi, da yu poti wan hanger na en, da yu wei en na a keti fi yu. A man taki no man, mi no du den sani dati man. Mi taki yu mus suku en, da yu weri en, da yu waka anga en. Mi taki man okei, ma yu e weri wan kroisi a yu neki. Yere a man, ya man. Mi taki da yu a wan law man toch man. Mi srefi ben e weri wan kroisi a mi neki, ne mi bari yu anga a sani dati, yu no mus weri wan kroisi a yu neki man. Yu mus weri a kroisi fu den Egypte man, dati abi wan lontu sani na a ede so. Dati a wan tra sani baka, dati na fu libi. A lontu di yu e si na a kroisi ede tapu, dati na wan uman anga bee. Ma a wan di yu e wei ya nownow, na a du fu a beripe ne yu e wei a yu neki. A kroisi di yu e si ya. Taki man dede gi yu na a kroisi, man no dede gi yu na a kroisi. Go na ala den beripe, dan yu e si taki a kroisi de na ala den dede sani tapu man. Man, no weri no wan kroisi yere man. Ya man, no kai dede gi yu seefi man. No meke no wan man kon kori yu brur. Begi libi man. Na libi den be e begi, den a be e begi dede. Na libi den e begi, bika yu wani libi toch. Ya toch, ma te yu meki wan pikin, a no libi yu wani a pikin libi. Dati na den sani san un mus folok brur. Dus a na wan aanval baka. Nogmaals, den man disi pleeg, commit a yeri. Commit a yeri. Regering, ala sani den man du man. Den man kapu ala sani teki. Bruynzeel broko. OW broko. Nownow de den man kisi 50 miljoen fu asfalteri nanga ontwatering fu den pasi. Pe den man e asfalteri nownow de. Ala den bericht dati mi kisi. Den man e asfalteri den pasi fu den man san bow nyunyun, san bow bepaalde presi fu sma kan bai dyari. Bouwkavels. Na den pasi dati den man e asfalteri, den man mati pasi pe sma no e tan ete. Dan den pasi pe, san omen santi pasi dati Sranan fu sani. A 50 miljoen dati, ala den pasi fu Sranan ben mus sani kba. Ben mus bigin e sani ala den santi pasi. Kari kon, heri Highway, ala den pasi dati, Parapasi, ala den pasi dati. Furu ben na broko pasi, no ben mus de moro nanga a 50 miljoen dati, ma san den man e du, na den nyun kavel. Den nyun bouwkavel projecten pe den mati fu den man de, na dape den man e asfalteri nanga a moni. Iya tok. Yu sma dede, pe yu e go now de? Den man broko a mortuarium fu a set. Expres fu soso di a tra man kisi vergunning bow opo wan mortuarium, wan particulier opo wan mortuarium. No, na dape den sma, den blakaman so sani. Dan a man e sani a mortuarium gi en wasi dede, plus a man e yuru a sani gi. Te yu waka gwe yu no sabi san a man e go du na a sma fu yu san yu go poti resi dape. Ei man, te yu e go beri wan sma, go beri a sma na wan bunbun presi yere, pe unu ati firi yere, un no mus luku pe bunkopu. Dan un poti en, dan yu no sabi san a man e go du te neti, san den man e go du te neti. Den man stof. Den man di stof. No plei anga den man. Ei, no plei nanga den man. Dati meki te den man dede tok, den man e du tumsi furu taki te den man e dede, ala den man na so bron den man e bron. Go luku weki na a se, a so bron den man e bron. Dati wan lo fu den man e du bunbun wreed sani tok, man. Den man sa dek'ati, man. Mi tan, mi libi anga den man a howtu, mi sabi fa den man e denki. Te i si yu anga a man abi trobi, i si a man no piki yu tok. A man na wan tijdbom a man seti gi yu. Langzamerhand, langzaam maar zeker mi o kisi yu. So den man e denki, broer. Èn luku fa den man pleeg aanval tapu Sranan. Ala sani na den man, na den man wawan e tyari smenti kon. Den man kopu en taki tra man no man tyari smenti kon. Na den man wawan e tyari wagi kon. No wan tra man no mag tyari wagi kon buiten den man. Dus yu mus volg a systeem, bro, na wan strategie den man bow kon. Dyari. Den man teki ala den dyari foto taki den man ben e kweki kaw anga pran gruntu. Ala den dyari dati tron bouwkavel e seri 20.000 euro. Tide na a dei, luku dya, tide mi e yere wan fu den tra man e taki taki heri Koroni a wan fu den man teki. A man teki en, ma na a man wawan o prati en. Baka te den man kmopo a regeri, baka wan aantal yari, den man o prati en now. Ei, den man sna. Ei, later yere, seri kasa. A man yu sabi tok. Soso lobi, ma mi taki un stay focus, na wan aanval den man pleeg tapu unu omeni yari. Èn now den man kisi a kansi kon sidon a makti fu kan seti en. Enigste sani san e hinder den man ini a sani na taki den man de nanga wan partij san den man no e kba feni en nanga den man. Ma efu den man wawan ben feni 26 zetel tok, un bo ferstan san na wan sani. Un bo ferstan san na wan sani. Tide na a dei suma nanga suma ala e anga wapenvergunning. Un luku a tori dati, dati o taki efu den man seki, un e sutu den trowe. Mi na man sa suku tu leisi wapenvergunning di mi e drai mi business. Tu leisi mi suku en, twee keer heb ik het gezocht. Noiti den man gi mi. Ma tra pikinman san mi sabi san na business, a man abi wapenvergunning. Dus den infrastructuur san e kba ban. A rechterlijke macht, dus ala sani den man teki in handen. Ala sani den man teki in handen, bro. Efu un no man si en, dan un no man si en. Ma mi wiki unu. Yu si fa mi wiki unu? Mi wiki unu taki un de a ai, brother. A no sidon e taki taki wan, sidon a barbershop e taki sma sani heri dei. Trawan sidon na tapu uku e taki sma sani heri dei. Trawan e suku trobi heri dei. Go row sma heri dei. A heri kopi, go luku suma lai ini den kopi, man. Door a aanval san den man pleeg, plus unsrefi, un no e kba denki go moro, wala winsi un wani denki srefi. A e systeem di den man, a no, efu yu go wroko gi, yu abi fu go wroko gi den man, dan kande a man e bari yu heri dei, kande a man no e pai yu a moni. Wan lo fu den man baka, den man e drai omeni business ini Sranan, den man no e pai belasting. Ma un wani a kondre drai. Jullie dweilen met een open kraan. Dati na san un e du. Grootste deel fu den bedrijf ini Sranan, na dape wan Sranan mus drai, a moni mus, ma no wan fu den man. A regering di a baka drai baka, a man go leni moro baka, mi no sabi na 300 zoveel miljoen a man go leni baka. Poti tapu a paiman di Sranan ben e sani. Na disi na un o seti en. Un e seti en, mi o yere. Dus te nanga now tok, a eni san kan kon tok na wan regering, wan regering abi fu kon san abi fu seti en bun zakelijk èn trigger ala den bedrijf, trigger ala den man. Wan man, efu yu a wan minister, ne yu furu lanti moni. Ala sani ya lasi, na leki Europa dya. Europa dya. Boi, yu kan de wan lantiman, ne yu furu wan lanti sani, wan fu den bedrijf dya. Ei, na ala sani fu yu den man e teki baka, hè. Efu yu teki wan lanti, yu o si taki direct Sranan e kenki, man. Ma Sranan, ne a anticorruptie, ala regering san yu si no puru a anticorruptiewet, den man na corrupt. Efu yu si wan regering kon, dan den man no seti anticorruptiewet, èn den man los en weg fu a staat taki a no mus de ini a regering, a mus de wan onafhankelijk departement, of fa den man e kari en. Na den man, dati den man e onderzoek ini ala sani, den man mag abi toegang go ini ala systeem. Dan yu o si taki Sranan o kenki. Europa dya, man, efu yu e tron minister dya, dan yu e furu of kande yu e seti bubi of kande yu e teki sani, teki lanti sani. Boi, ei, ala sani den wetiman e teki, plus den man e sroti. Yu no e pai belasting, ei, den wetiman dya e sroti, ei. Wetiman no e plei nanga belasting moni, yere. Want na a sani dati e drai den man kondre. Den man no e plei nanga belasting moni, yere. Yu kan, ei, no furu belasting moni fu a kondre dya. Yu mus luku ala man ini Europa, yu kan de winsi sortu mafia yu wani. A man no e plei nanga belasting moni, efu a man mus pai belasting, a man e pai a belasting. Èn efu den man mus teki en, den man e teki en. Efu den man sa taki, ei, no, yu tok, yu feni den man wan fasi, ne yu meki leki yu no man ferstan den man. Gewoon den man e rei stop yu a strati, teki a wagi fu yu, teki ala san yu ben abi, kali yu helemaal. Plus den man e luru yu taki efu kande yu go du wan wroko, yu feni wan moni baka, den man e teki en dati baka, fu te leki a moni fu den man doro. Fu te leki a laatste cent doro. Dati un mus go du. Ma e tyari lolo taki, e tyari disi, e tyari dati, èn broer, un mus check a tori, man. San e hati mi baka, a man e go bow wan broki na Nickerie, go a Guyana. Evengoed i ben kan bow a broki wan te i luku bun. Moni fu Saint-Laurent e abra kon furu na Sranan. Pe den man dati e kon bai sani? Pe den man fu Saint-Laurent e kon bai sani? Den wenkri dati e pai belasting. I go sidon luku a belastingstelsel bun taki, ei, werkelijk ala sensi mus kon bene. Want ala wan sensi san e mankeri, i no man pai den wrokoman fu lanti. Dan te den wrokoman fu lanti e suku verhoging, dan yu ati o bron. Ma na dati i no seti yu huiswerk bun fu seti a tyari fu kisi ala den fisi san i mus kisi, fu feni ala den moni san i mus feni. Ei, mi e taigi den man ala dei toch, èn te mi e kon live altijd mi e taki taki Europa no abi niet eens wan gran gowtu ondro den man doti. Ma i si beleid. Beleid na den man e meki en, boi. 8 uur is 8 uur. I kon over 8, oké, no buru, ma i noteer en poti dape. Ala den moni dati den man e bereken, ala sani. Dati meki i mus luku te wan Srananman e kon, te nanga Sranan, a e abi a Sranan mentaliteit. Momenti a doro Europa toch, a doro Schiphol toch, i mus luku taki a direct a e kisi a Europa mentaliteit. Èn dati dya den man no e plei. Èn a wetiman e leri taki te wan sani de i mus taki en. Te wan sani de i mus taki en toch, brada, na dati wan. A kondre fu kan drai moi, man. Mi kon tara dei wan man e taigi mi taki boi, Chile, fu i si waterkant, man. Mi nanga a man e bel, a man e sori mi waterkant, boi, fu i si waterkant. Dati wani taki hand- en spandiensten e seti go dape. Dan man bai waterkant. Fa i kan bai a watrasei fu a kondre? Fa? Na man na fu sroto, man. Fa wan man, fa Staatsolie ini so wan Balingsoela. Dan a systeem e seti kmopo vanuit wan baka uku kon. Brur, un mus ferstan den sani, man. Tra man e go anda, man, dyaso nanga den man e abi wan tu denki baka den man ede. Den man e lopen met twee gedachten rond, brur. Èn efu den man hebi en gi den sma fu Balingsoela, ne en kapten teki en, ma dan kida man mus go sroto toch, brur. Efu dati sete toch, efu kande a no kapten na Suralco e sete, dan den man mus go luku suma fu Suralco sete a sani dati. Èn fa a sani dati du kon. Èn dati wan fisti plei na ini Sranan a e plei. Fa i kan wani teki Balingsoela, fa i kan wani teki en. Den sma libi dape psa 100 yari, den mensen abi recht tapu a doti. Den sma abi recht tapu a doti. Den sma abi recht tapu a doti, brur. Den sma tan psa barki yari dape. Èn go luku international san a skrifi, brur. Dan altijd wi feni wan sani e suku fu sani. Terwijl na den man na constant den man e pleeg aanval. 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 A gersi leki ala yuru den man e wani si wan negatief sani. Constant. Mi no sa san du a olifant ya, a olifant ya na en na a moo agressief olifant di mi si a goontapu. Constant a olifant e wani si aanval, man. Èn mi kon si taki den man na master fu lei. Efu den man e lei te, dan efu i no luku bun, yu e taki taki den sma dati no bun. A te i go luku moro fini, o no, den man sa lei, man. Dus efu i lei tu, den man e taki, den man e poti a nul na en baka, den man e taki i lei 20. Brur, sus, un opo un ai, èn begrijp a sani. I mus luku taki ala sani den man kupu teki. Ala sani den man kupu teki. Te nanga a dyari fi yusrefi, efu i go pante na den man. Den man e seti en gi i taki bijna gewoon i no man feni moni fu kon pai a dyari fi i. Ei, den man stof, man, den man e wroko nanga zwarte magie. Den man e du furu, brur. Unsrefi un no mus sidon, want un e sidon tapu den uku kande e taki sma sani. I sidon nanga mi rei, dape na soso sma sani un sidon e taki. Terwijl un mus taki business. Nownow moni e meki tapu a net, luku nownow crypto, a digitale moni san e waka nownow, a no pikinso moni e waka tapu a net nownow. A no pikinso moni e waka tapu a net nownow de. Du aan crypto, suku den juiste sma. Na den sani dati un mus suku fu du. I sabi toch, dus, ya, mi leg unu furu uit kba, mi de live wan heri pisi kba. Un gebruik un ede. Un gebruik un ede. Un gebruik un ede. Efu i daai, ne i si taki i no daai bun, meki wan taa man kisi a kansi. Leki mi taigi den man taki, mi no man taki, ei, meki den tra sma kisi a kansi. Suma di ben de kba, meki den man go. Kande den man herstel di systeem, meki den man go drai. Ma du fu a binnenland dati, dati de mi nanga den wan man abi politiek taki taki about a binnenland. Èn dan a binnenland na spiritueel a sani dati e waka. A no e waka gewoon normaal moro. Efu i de geroepen, yu o de geroepen a ini. Efu yu o de geroepen, yu o de geroepen a ini, a sani di e pasa ya. A na mi o taigi i. 17 yali na wan man ben e taki na wan sani bijna vast. Di mi meke, hee. No, na a sa wini fosi bigin. Mi no ben e folok den sani dati srefi. Tyari langa, en dati man, wan man na constant mi e de bezig dya. Bakala di mi meke, about a sani, mi na, a pe a sani bigin na, di den boi dede ini a olo, ne mi taki i si. Na we na wan dropu nomo e meki a watra lon fadon. Ne sensi di mi bigin taki, ini so a tori e bigin sani sani. Ini so disi e bigin sete, dati e bigin sete, gaya di ne bigin sete. Kuliman toon voorzitter. Den man e pleeg wan aanval kon na a se. Un tosi kon, un tosi un fesi kon anga aanval. Mi taki, un wooko nanga na volkstribunaal. Sama di wani gi a tori dati, un gi en nanga volkstribunaal. Den man abi schadevergoeding di den man mu pai fu den aantal ten anga den sani di den man du. Meke a toli go baka na kuutu baka, na buitenland baka. Èn nanga dati den sma de bezig. Dus den man taki, lanti o kon meke wet baka, den ten dati psa kba. Den ten dati psa kba, un no wani leisi no wan tra sani moro, anga den soso sani dati, meke a toli go baka a kuutu baka. Meke den man kuutu a toli, no taki, okay, yu no ben du en, dri leisi un fonisi, yu no du en. Okay, ala den man bedrijf, ala den man di ben sani, okay, seri kasa, dati e psa. Èn den mensen zijn al bezig daarmee. Dati meki i si bun, na den politiki man wan, anga den sama di de ape, e suku fu seti den baka finga sani. Na den sama di e wai du den sani, na den sama dati wan man. Voor de rest, a proces seefi e lei enseefi. Dati mi lobi. A proces srefi e lei ensrefi. Jullie moeten afblijven met dat van mama Sranan. Den wetiman fufuru a kondre kba. Dan un no kan kondre baka, dan un e dapu, dapu nanga. Mi taigi un omeni leisi taki, a busi, a no wan soso busi. Mi yere den man ben e singi taki sama de na ini, a no sma de na ini, sani de na ini san noiti un si. Èn na den sani dati e ruru ensrefi now. A busi na wan filter toch, a e filter ensrefi. Ma omeni sma no sabi a sani dati. Dan meki altijd mi ben e taigi den taki, yu mus sabi aliki winta. Ma omeni fu unu ferstan a taki dati. Ma komt goed. Yu á man seli ogii fu bun. Na wan sama no man seli ogii fu bun. Dati meki fa mi de ya, mi nái poti mi biibi a ini man. Mi e poti mi biibi a ini san a mu de. A mi e biibi a ini san a mu de. A ini dati mi e biibi. Èn sama di e biibi a ini ensrefi taki so, mi, ya disi, mi, a man ya na disi of a man, no, mi nái biibi a ini den sani de, man. Mi e biibi a ini a natuur. A natuur ná o koli mi. Ma a libisama kan koli mi ete. Èn dati libisama abi deki ati toch. Libisma abi deki ati. Mi kon leri wan sani taki no, yu á mus sani ati wan libisama, ma yu mus taigi en san yu mus taigi en. Ala dei mi e leri. Te anga now mi e leri ete o. Mi e meki fowtu. Ma ala dei mi e leri. Èn uit den fowtu di mi e meki, uit den wan dati mi e leri, want efu mi no ben e meki fowtu, mi no bo man leri. Want yu mus meki wan fowtu fosi yu man leri. Of wan sma kmopo kon dan a taigi yu wan bun sani, ma dati na selden a e kon voor. Tak' wan libisma kan taigi yu wan bun sani. Dan meki un luku san e kon. Ma mi kan taigi yu taki, a payback fu san ala libisma du e kon. A payback fu ala san wan libisama du a ini a goontapu, efu yu ben du bun, bun o miti yu baka. Efu yu ben du ogri, yu no mus ferwakti bun, na ogri o miti yu baka. A dati meki mi taigi taki, un fika a sani ya so, dan un luku san e kon. Sama di wani support, support taki, ei, no, werkelijk meki a sani go na a bun se. Ma taki a no fosi regering o kon meke wet, anga regering ben meke wet, 17 yali langa, efu yu abi wan pikin fu 17 yali, a e rei wagi kba. Dan a no wani go sete en. Ei, mi taki un de, dan un luku man san a natuur e du, man. Èn a no gewoon awdo. A foisi, yu si a video ya? Yu no fergiti den sani san mi taigi yu. Taki, taki boi, kili a wan man, yu si langa a fesi, yu si langa mi ben si en sani, mi taigi yu, a no, no, a man ya go a Sina, go sete en bigi, en bigi bubi trap anga en sani. Okay, yu mus luku, yu mus luku a payback, man. A busi toch, man. Yu no pee anga a busi, man. Den sani di yu si e gro dape toch, a na anga stroom den e gro. Ma efu yu wani sabi fa den e du gro, dan un du den sani san un wani du. Ma un taki, one love. Yu sabi? Moo lobi gi ala sama. Efu mi taki wan sani, un no feni en bun, ala fasi, corrigeer mi dape. Ma mi lobi un alamala, na gi un alamala mi feti. Wan Suriname. Yeah? One love. Yeah.